Buăl oei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr lăm Oneway Radio hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang hlôi đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla ar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ buăl gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Lăm chăl hrei 'nâu, lu bơ̆n tơnat kơ hlôh kơ tơdrong arih pơm đĭch đe kơplah chăl sơ̆. Mă khan chăl arih ưh pă đei pơm đĭch bơih păng lu bơ̆n đei arih lăm chăl arih rơngei. Mă lei noh hăm trŏ kơ rơngei tơpă? Rim năr kon bơngai oei chô̆ pơkơ̆ng lăm jơhngơ̆m 'maih wă kơdih akâu, tơdrong yoch păng dôm kơ gleh lap măt bơ̆n lăng ưh kơ 'bôh. Mă lei tơdrong 'lơ̆ng noh jơ̆ lăm Yang Yêsu Krist ăn kơ lu bơ̆n đei rơngei tơpă. Năr 'nâu, năr mă 11 khei 4, sơnăm 2025. Tơdrong tơdă 'Măn jơ krao khan rim năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang păng bơngai chih Helen R. Smith hăm kơ̆l 'bai Yang Yêsu Krist ăn kơ inh rơngei bơih. Wơ̆ 'lŏ lăm hnam akŭm, inh đei kơtơ̆ng giĕng năm brih đơ̆ng lăm nơ̆r 'Bok Kei-Dei păng lăng lăm phim 10 nơ̆r tơtă đei ngăl juăt kơ pơdah lăm năr phĕt 'blŏk hơdơ̆r kơ Yang Yêsu iung arih đơ̆ng lôch. Mă thoi noh, inh ưh kơ đei băt kiơ gah giĕng năm brih lu bơngai Juđê. Păng đei lăm minh năr noh, inh đei krao wơ̆n sŏng sa Seder, noh jơ̆ sŏng sa pơtơm kơ blŭng a kơ giĕng năm brih truh tơhngam năr lu bơngai Juđê. Kơplah roi lăm tơdrong năm brih, lu hnam dơnŏ bơngai Juđê đei pơma dih băl khan 'Bok Kei-Dei đei yua Môis chông anhăk adrĕch adrung lu sư lĕch hlôi đơ̆ng dêh Isiptơ. Tơdrong rơngei noh hloh kơ hlôh wao pơtao Pharaôn, hloh kơ tơdrong arih đei 'bôh kơplah noh, păng hloh kơ tơdrong juăt đêl đei kơdih. 'Bok Kei-Dei pơpôi kon pơlei Sư păng chông ba lu sư lĕch hlôi đơ̆ng pơm đĭch đe. Dôm tơmam lăm sŏng sa pơm kơ inh 'bôh hlĭch đơ̆ng đŏk lăm hla bơar Haggadah, nơ̆r roi tơdrong lĕch đơ̆ng dêh Isiptơ lu bơngai Juđê, truh tơ pơnhan chĕr Seder, lu 'nhot, lu tơmam sa wă tơ'bôh ăn, păng dôm kơ 'bai hri. Minh tơdrong juăt kơ pơm đei pơwei kơ lơ jơhnơr Ma Nishtana, 'nâu lăm minh kơ lăm tơdrong kăl lăm giĕng năm brih kơ lu bơngai Juđê. Đei puăn nơ̆r jet mă bơngai hơ'lơ̆p lăm hnam dơnŏ đei apinh kơnhăm kơ tơ'blŏk gah rơngei hlĭch chrơp mă 'Bok Kei-Dei đei pơm kơ adrĕch adrung lu sư. Đơ̆ng rŏng kơ dôm 'bai hri đei kơ nơ̆r hiĕk chơt hiôk, inh lĕch brŏk đei nơ̆r jet kơdih akâu inh. Yua kơ kiơ bơngai lui kơ 'Bok Kei-Dei ưh kơ pơm giĕng năm brih thoi bơngai Juđê? Kră Yang Yêsu ngôi hơpong tơ anih giĕng năm brih hăm bơngai pơhrăm păng Sư, thoi kơ đei chih lăm Mathêu chăl 26 trong 17. Đe juăt kơ pơm giĕng sa 'bĕng mi ưh kơ đei 'buih pông tơhngam năr. Na năr mă 1 lăm giĕng noh đe kư̆m juăt kơ sa giĕng năm brih. Na trŏ kơ năr noh lu bơngai pơhrăm păng Sư năm jet Sư: Ih wă kơ nhôn hơmet kơ Ih tơmam sa giĕng năm brih tơ yơ? Huch sa 'lơ̆ng rơgoh noh jơ̆ sŏng sa giĕng năm brih. Păng rim wơ̆t lu bơ̆n đei huch sa 'lơ̆ng rơgoh lu bơ̆n kư̆m oei pơm kiơ̆ kơ giĕng năm brih. Noh jơ̆ bơngai đei ngôi sŏng sa Seder păng phĕt huch sa 'lơ̆ng rơgoh. Inh đei jet kơdih akâu: Lu bơ̆n hăm oei 'blŏk hơdơ̆r kơ tơdrong kiơ kơplah 'blŏk kơ tơdrong lôch păng iung arih Kră Yang Yêsu? Yua kơ kiơ 'Bok Kei-Dei ăn tơdrong pơmat tat oei đei lăm teh đak 'nâu? Păng tơdrong arih gô đei tơplih thoi yơ kơplah yak năm kiơ̆ Yang Yêsu? Kơplah tơchĕng pơwao kơ dôm nơ̆r jet noh, đei kơ nơ̆r tơl lăm kơ̆l inh. Noh jơ̆ rơngei. 'Maih wă đơ̆ng 'Bok Kei-Dei ăn kơ lu bơ̆n, noh wă ăn kơ lu bơ̆n rơngei. Yôhan chăl 8 trong 32. Mă lei, tơdrong rơngei ưh kơ đei đơ̆ng kon bơngai, mă noh đei đơ̆ng Kră Yang. Jing pơm đĭch đe, noh jơ̆ đơ̆ng kon bơngai, ăn kơ lăm teh đak 'nâu. Kon bơngai ưh kơ pơm đĭch kơ sĕch akar đĕch, mă kư̆m pơm đĭch ăn kơ jơhngơ̆m 'maih wă, ăn kơ jơhngơ̆m pơang, ăn kơ jơhngơ̆m hil areh lu sư. Mă lei, nơ̆r Ƀok Kei-Dei đei tơƀôh Sư ưh kơ hiôk ôh kơ tơdrong noh. Kră Yang đei bơ̆ jang kơ lăm chăl arih kon bơngai đơ̆ng sơ̆, dŏng iŏk kon pơlei Sư đơ̆ng pơm đĭch đe. Păng Kră Yang oei ăn tơdrong rơngei kơ đe bu chă Kră Yang truh tơ hrei 'nâu. Lăm bơyan Yang Yêsu chu iŏk pơmat tat, iung arih đơ̆ng lôch 'nâu, athei 'măn jơ tơchĕng pơwao kơ rơngei. Yua kơ Ƀok Kei-Dei ưh kơ achăng lê̆ kon pơlei Sư. Ƀok Kei-Dei đei wơh Môis năm dŏng iŏk kon pơlei Israel lĕch hlôi đơ̆ng pơm đĭch đe đơ̆ng Isiptơ, chông ba lu sư năm tơ char Kanaan, anih lu sư gô kơkuh păng pơgơ̆p hăm Kră Yang. Mă lei, dŏng iŏk noh thoi kơ rup wă rơngei tih hloh. Lăm jơhngơ̆m 'mêm mơnat ưh kơ đei tôch, Ƀok Kei-Dei đei wơh Ƀok dŏng pơklaih Yang Yêsu jur tơ teh đak chĕp ba kơ lu bơ̆n rơngei tơpă, ăn kơ lu bơ̆n rơngei đơ̆ng tơdrong yoch păng tơdrong lôch, hlôi đơ̆ng glang chô̆ lu bơ̆n. Đơ̆ng lăm tơdrong lôch păng iung arih Kră Yang, lu bơ̆n ưh pă đei pơm đĭch đe, ưh pă juăt kơ pơm tơdrong so, ưh pă hli tơrơ păng ơh sơngon bơih. Yua kơ thoi noh, na dôm lu bơ̆n bơngai mă lui kơ Yêsu Krist, Ƀok Kei-Dei ưh pă wă phak lu bơ̆n dơ̆ng bơih. Yua kơ bơ̆n lui kơ Yêsu Krist, na Yang Bơhngol 'Lơ̆ng ăn kơ bơ̆n tơdrong arih 'nao. Bơ̆n jing klaih đơ̆ng tơdrong yoch, ưh pă hli kơ lôch dơ̆ng. Rôm chăl 8 trong 1 păng 2. Mă dôm kơ tơdrong noh đei gĭt kăl kiơ hăm lu bơ̆n dang ei? Lei lu bơ̆n hăm arih đei rơngei lăm tơdrong rơngei mă Ƀok Kei-Dei ăn, lei lu tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t oei chô̆ lu bơ̆n, jơhngơ̆m ham păng ngĭl ngŭl? Lu bơ̆n gô arih thoi yơ kơplah Yang Yêsu đei pŭ iŏk wă kơ lu bơ̆n đei tơdrong arih 'nao? Păng kăl hloh, lu bơ̆n wă tơplih thoi yơ? Lu bơ̆n hăm wă achăng lê̆ dôm tơdrong oei pơgăn lu bơ̆n wă yak năm tơ tơdrong rơngei mă Kră Yang đei pơkă ưh? Lu bơ̆n hăm wă ăn kơ tơdrong 'lơ̆ng tơpăt Kră Yang tơplih jơhngơ̆m păng tơdrong arih lu bơ̆n ưh? Giĕng Năm Brih ưh kơ sĭ roi tơdrong đơ̆ng sơ̆ kơ bơngai Israel đĕch ôh. Noh nơ̆r tơƀlŏk kơ bơ̆n Ƀok Kei-Dei ling lang oei bơ̆ jang wă ăn kơ kon pơlei Sư đei tơdrong rơngei. Năr 'nâu, buăl gô rơih iŏk tơdrong arih thoi kơ bơngai đei dŏng pơklaih bơih, lei arih lăm tơdrong oei chô̆ pơkơ̆ng? Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kră Yang ơi, kon ư-ang kơ Kră Yang, yua kơ Ih jơ̆ Ƀok dŏng pơklaih kon pơlei Israel lĕch hlôi đơ̆ng pơm đĭch đe. Kư̆m Ih bơih ăn kơ kon đei tơdrong rơngei lăm Yang Yêsu. Bơnê kơ Ih yua kơ đơ̆ng Yang Yêsu lôch tơ 'long pơglang, kon đei rơngei tơpă. Apinh Ih tơgŭm kon arih trŏ kơ tơdrong rơngei Ih ăn. Pơthim jơhngơ̆m pran kơ kon wă huay kơ wơ̆t tơ dôm tơdrong chô̆ lê̆ kon đơ̆ng sơ̆. Păng tơgŭm kon yak năm lăm tơdrong 'mêm păng 'lơ̆ng tơpăt Ih. Kon kŭp kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, Giĕng Năm Brih đei tơƀlŏk kơ lu bơ̆n lăm tơdrong rơngei hlĭch chrơp mă Ƀok Kei-Dei yua Môis ăn kơ kon pơlei Sư. Păng đơ̆ng Yang Yêsu, Sư oei ling lang ăn rơngei kơ bơngai lui kơ Sư. Kơplah mơn đei păng yak năm hăm tơdrong 'lơ̆ng tơpăt, Yang Yêsu Krist ăn kơ inh rơngei, lu bơ̆n ưh pă đei tơdrong yoch, hli tơrơ păng tơdrong lôch chô̆ bơ̆n bơih. Bơ̆n đei tơdrong arih tơpă lăm Kră Yang. Athei apinh Kră Yang pơchrang wă kơ lu bơ̆n ƀôh dôm tơdrong oei pơgăn bơ̆n yak năm lăm tơdrong rơngei Kră Yang ăn. Păng ăn kơ Kră Yang chông ba lu bơ̆n yak năm lăm chăl arih phĭ jơnap lăm Kră Yang ling lang. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng đei pŭn hiôk păng gô tơƀơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma dơnuh tơ tơluch hla ƀai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơƀưh hăm buăl.